Waamaa digechote oogeti no dabbechina'ot, Kafi Televizhiine koochoche saate haaneena'ona onichaa giddaton. Haaneena'ona tookki ciiroch beddaachina googeddemo. Markisheti Seeftaane, noona tokkotu nobot. And shiichoona kootet haane qiyoch no beshemonam. Taatecho tuniyaani Juush getteet projektoona daneet degoona gurmaashina'ochi shuune mallon qecho hakkiim kaatte toommooch beqqeem kuxooch arichiyo iche beeto tunon Bonge kateme qeejo arichiitam. Awudde qemooch yagiyeem meebxe xooboona 2015 maare natti shuune gaawate riportoona 2016 yaame toommooch iihaatiyo gedoona. Kaatto kote mooneegata qoye haanon qannayito Habtaam Wolde Sillaasenem. Taatecho tuniyaane maachi projekto tunemmona ebi projekto shoowe daqqoona 200,000 gurmaashena'och shuune malle qechooch shuunee beeto tuno malletetem. Ebiche 75 kisho maachena'och, 10 kisho aacho miixetina'och, echeti kisho anaamina'och tuno gaaminoono malletete ebi projekte sanadoochino. Hini projekto Bong kateme daqqoona 500 gurmaashena'och shuune malle qechooch yaami bi gimo gettete. Ebi digene yeche xoobooch projekte ibaarechina'o, Bong kateme qeeje interprayizoona gurmaashe shuune malle qeche koore kechi wullena'o, yungure yaabechina'o, guude interprayize yaabe wullenoo shuune malle qeche gaatte ibaarechina'ona barebare baanke gaatte shuune shaaddechina'o danetete. Xoobon tiimootiniyoona no aadoona tookki yago gedditi Bong kateme qeeje, projekte fokaalenoo interprayize koore kechi wullenoo Awaash baanke shuune shaaddechina'ona guude interprayize yaabe wullenoo shuune malle qeche gaatte yaabechina'ona barebare kuxina'ona danetete. Ebi kuxina'on no Kafi Televizhiinoona tookki gaamine shalligon boono qelleqelloono mitete. Projekte fokaale ibaarechi doono Meseret Daanyaachi projekte yamooni toochiyooch maashe shuune malle qeche toommooch gaaminoona boo gaatto shuunemmo tunoono gettitone. Koore kechi wulleno doono Tedros Makurii kateme qeeje daqqoona gurmaashe shuune malle qechooch shuunee beeto tunoono biriitone. Xoobon qoorecho tuneti Awaash baanko shuune shaaddechi doono Mesfin Girmi boono baanko shuune malle hallooch gaamini shuuraaro geddii bee biyaagon malletechi hini taatecho tuniyaane maachi projektoona tookki indeegi'oona gurmaashe shuune malle qechoocho boono baanko shuuraaremmo tunoono gettitone. Dakkoono no aadoona tookki yago gedditi guude interprayize yaabe wulleno doono Miliyon Hayili guude daqqoona shuune malle hallooch yaamaa shuunee bee yaagon malleteti yaabe wulleno hini taatecho tuniyaane kooco yechiti yaamon degoona dabbe gedoona gurmaashe shuune malle qeche toommooch gaaminoono shuunemmo tunoono gettitonem. Gabiini gettiti guude interprayize yaabe wulleno gi kateme daqqoona 500 gurmaashena'o dachi tunon xiishoona hakk dachon tiimo tunoona deshi dubbiyooch beddaa bare gooron bi gindemmo tunoono malletetone. Dubbiyooch yeeyoona yeeyittino diccemmooch shuunee beeto tunon Gimbi dubbiye goyoona halle gaanne koore kexo arichiitam. Haadur acon Bobbi gaachoona 210 hektaare shoowon qeerooch shuunee beeto tuno biiretam. Qihon uraaneto Gimbi dubbiye taate daniye mooshe koore kechi he'ochene. Sheqqon miirata biiraan giddiyemminem. Koore kexooch maayi uume qoppechino doono Bizaayew Hayili dubbiyooch 2015 maare natooch beetiye yittine oogisho 34 kuntaalo tunon tiijoona ande bin 40ooch shakkiyooch shuunee beete iitone. Qoppechino yeshiyoona ebi yeeyoona yeeyittinon dicciyooch goye gaatton doyet yawooche keeyooch shuunee beet shuunena'on biriitonem. Eboshiche ikko acon Bobboona wochoona gaachone iitone. Yechet yeeye goorooch 180 hektaare shoowon maayoona qeeroyech yaamaa and beddaha 60on gaawato hakkeyon gettitone. Ebiyo shuunee beeto goochi qeyechina'ona maachena'ona gurmaashena'oche koocoona tuno gettete. Ebi shuunoona yiixiye koocena'ona gurmaashena'ona shuunee beeto tunon biriitone. Bobboona uummem 210 hektaare shoowooche 180 hektaare shoowo daanoona, yeshe shuunoona teephoona qeeriyemmo tunemmona eche shoowo wotta daadde bechena'ona goochi qeyechina'on gaachecho tuniyo shuunee beete gettitone. Dakkoona magada yadi shaashooch yaamon gaawatooch shuunee beete iitone. Xalle dubbiye iiwe koore kexo 2015 maare natti baajete natti iiwe buushaare gaace qoppe xooboona 2016 maare natti yaame toommooch Oodi katemoocha iihaatiyon gedditam. Xoobon ibbaatoona qechet dubbiye inde qeejech doono Attirse Shataachi kitaamite macce daawiye gaacon tachooch bekke beet iritena'oche ikko qoci qe shappone iitonem. Ebi iriton biishooch shooyira qoona kottet iiwe buushaaritine gaacon immi boo'e keeyoono biriitonem. Ebino gaacho qaawiihe iitonem. 2015 baajete natooch 7533 kechi doonooch iiwe buushaaritine komaadon andiriyooch yaamaa 5970n andiriyo hakkete iitonem. Eboommono 7452 andire naayo tunii koberooch yaamaa 1165 kobero hakkete iitonem. Iihaatiyon dabbimmooch bekke beet iriton biishooch konjo giyaa shuuniyemmone gettete getoona haanon qanna ishakkito Xalle dubbiye taate daniye mooshe koore kexonem. Qaaba bi gime Itophiya woraafe qoco turizimoona ispoorte beero woraafooch diccii beet atleetena'on kichooch konjo gedoona shuuno qaawiimmo tunon biriitam. Beero Itophiya Athletics Federationoona ibaariyoona 15 qeme wotton yagiyeem arichiyechina'ochi arichiyon Bonge katemoocha immii beetam. Beere hille wulleno doono Ahmeddin Awwol xoobo kote goora boo gettitommon woraafooch iqqech bushiishena'o beeto tunemmo gaatonna ebich beddaha qaawe toommoona shuuniyaanon biyaagon gettitonem. Eboommi shappena'on tacho hakkiim shuuraaro gii beete iit doono Ahmeddin. Ikko wotta shallige shaadde shuunena'o toommooch Itophiya Athletics Federationoona ibaariyoona 15 qemooch yagiyeem arichi iche beeto tunon gettitonem. Bonga iche beet arichiyon woraafooch danee beet shirite guudena'oche qephech 32 qoppechina'ona bare ciinnim kuxina'o qoodee beeto tunon hille wulleno gettitonem. Itophiya Athletics Federatione guttine daqqe arichiye instraktereno Admaasu Saajini arichiyooche beeto tunemmona diccii beetina'on daakka arichiye aadooch beet atleetena'o arichiyooch hakkiim arichiyena'on dano Woraafi athletiksoon shuuraarikkona qoppechina'o iiqqon ummiyoch gaba iche beet harchiyo tunone getteeto. Haano Qaabi Raadiyonona Televizhiine Kocoche danetonem. Guudo bune yeeyoch mashaamito bi tuneta barbare nabeena'ona qaawetommi yeeyo daniyaano tunon Kafi Guude Goyo Kitaamte Quyona Ibaare Shuune Ummiye Yaabooch Buno, Shaayona Macaafite Gatte Wulleno Doono Moges Tekile arichiitonem. Tophiye bune gabiye shafrona dabbim kaatte toommoch bune qannayona giddech giixechina'ona tookka ihaatiye xoobo gitem. Haano Anteneh Fiqarchonem. Kafi Guude Goyo Kitaamte Quyona Ibaare Shuune Yaabooch Buno, Shaayona Macaafite Gatte Wulleno Doono Moges Tekil guudo bi arichebeeto bune daanoye beshe'i aagatoch bune giddiyona, abommono gamnona gamiye dane budo tunonane iton. Doono Moges daakkona Kafi guudo bune ummiyoch mashaamiti xaa'o bi tuneta barbare nabeena'ona qaaweti yeeyona gabiyo daneyachemmoch tollo tunebe bi womono biriitonam. Bommono ikkikke xaa'ochi kemiyono tunaba barbare kaattena'ona womona bacce beet guude bune xurittino kindemmoch ikke nabo tunono tiijjitonam. Qaabi Abigime Woraafi bune giddiyo qannayechina'ona giixechina'ochi diddaare kicechino Doono Zinaabu Abba Mac boo qoodona ab diddaaro katine gooroch koceeto tunon getona dabbimmoch tookki shuuno qaygaata bune toommoch beet shuune shuuraaro ebina dabbachemmone itonam. Bune shuunoch yago qaawigaata konjo immi shuunona xurittinon quyetinnona shuuno qaawihe getona, ebi tuno qaygaata aagete gabiyoch gidde mallo giishechone itona. Bune toommoch ebiye aaf beet shalligoona shuune yawo and dabbachemmo tunon digenona ibaariyona shuunoch noon qannayo qaawihe getona shalligichitona. Qoyite immechina'o boono qoodona gaawe gabiye yesho allagaata shuunoch tollo tunono tiijjiteet. Gabiye yeshona gijje qoci shafiroch konjo imma shuunemmo gaata getono echeteeta. Diddaaro gamnona shuuraaro bin qaawummo giixechina'ochi gaachittinona xurittine toommoch tunon tiijjona, ebicho gogoona shuuno qaawihe getona tiijjiteeta. Bune xurittino and beetinnona kindibe waato tunon tiijjona, buno ikke kuxocho baach tuniyaano showecho bi tunetoch qoppechina'ona ubbe qoodech kuxina'o konjo immi shuuno qaawihe iteetem. And beetinnona bune xurittinoch gochi qeecho tunaba giixecho gogoona shuuno qaygaata bune gattona dane beet gamiyo tunaba daachon dano maggo tuno hakkiye iteetem. Kafi Guude Goyo Kitaamte Quyona Ibaare Shuune Yaabooch Buno, Shaayona Macaafite Gatte Wulleno Doono Moges daakkona diddaaro bi qellon hakki neexemmoch dego qaawiye iton. Abommono diddaaro bi qellon hakkitona taate shuune shafirona daniyaano tunono shalligichitona. Abune xurittinoch yaabo diddaare ga'och tunona qaawum degon geddemmo tunono daakkonom. Qaabi Abigime Woraafi bune giddiyo qannayechina'ona giixechina'ochi diddaare kicechino daakkona Awuroppe showe deggech koco eb gattona gaawe degon bi geddemmona gaawe yesho beyemmoch Bunona Shaaye Gidecho qiicco geddi beeto tunono gettitona. 4.5 biiliyoono yedambe baajeto yechet Gore Teeppi aspaalte gommi shuuno gawaatiyaano yagoona boono irtiyon Shekki Guude beeyechina'o getteteetem. Tophiye Gommi Gidecho bi qoodona hallet irton biichemmoch shuuna beeteetem. Haano Qaabi Raadiyonona Televizhiinoche danetonem, Amaanu'el Hayil dabbimmommon giddiyemmonem. Gore Maasha Teeppi asfaalte gommi gofo 141 kiilo meetiro tunemmona Qaabi Kooriye Egziim Baankoche danet 1.5 biiliyoone birewe baajeto yesha 2012 maare natoch xeppe xaqqo kote gofo kotto shallige. Qaabi Kooriyoche Hyundai Development Company gettet kocoona shuuno kottet eb gommo duuda geno 2015 maare natoch beddaha tooci gaacoch eechemmone getenane bi gabeeto tunebaani gommi gofo timocha yechet yame xeppoona gawaatiyo bi qayona boono ikkonoomina ibaare shuuraaroch gonde kepho halliyooniye kitaamite beeyechina'o arichiito. Eb gommi pirojekto yaabe bi beet shafro koto bi tunoch daakkona beddit ashi gaannoona maashiinena'ona degiyaano tuno bakke qayocha malleteet. Pirojekto shuunoon shittetona xurittinoon quyetinnoona gawaate qanna gubbotteto bi tunoche tiitona transporte shuuraaroch tollo bi tunoono malleteteet. Federaale Gommina'ochi Gidech Hilli Daayirekteereno Injiineer Dejene Fiqaadina yaabeet guupho maccoo tiijjii beet qayino ibero tunoono qaye gooroch xiishite. Gommi gofiyo oogi gaaccimmo bi tunetoch gishiishe nabeena'ona shuuno tambaachemmoch qoodech kuxina'o ibaariyo qaawihe it. Qoyite immechina'o Shekki Guudoch keceet eeyo, buno, shaawujjoona shaaye yeeye gaanno beet qoodoch gattoche dane beet gaacoch eb gommi gofoch konjo ichebe iteet. Eb gommi shuunoch bekket irton federaale taato shittet hinnoona wocho immemmone getona Tophiye Gommina'ochi Gidech Hilli Daayirekteereno Injiineer Dejene Fiqaad arichiiton. Haano Qaabi Reediyona Televizhiine Koco Boongi gattecho. Addis Ababa Yuniversiti bune mixon shuu'i beet biiyon wusho hakkiim atte bi danoon arichiitem. Yuniversiti bune mixon shuu'i beet biiyon Aabi Ke Afrikoche wushoon indootunit phiredaache ihaatiyoon gedditem. Haano Addaamu Isheetichonem. Bune mixon shuu'i beeti biiyo attaallo bi tunoche tiitona yeyittine toommoch ooge miixon bechiibe yagite. Biiyo Tophiyoch bigiito daggi Afrike showena'oche tunemmona andi goorochi Aabi Ke Afrikoch gaminona bekke beetona fengese naboona beshe beeti biiyo tuno phiraa boshe gooroch bireete. Yuniversiti quyechi pirezidaanteno Dokter Saamu'eel Kifil gettitocha buno Aabi Ke Afrike showena'och bi immi beeti gaacoche tiitona yeyittinoon daakkibe baribare phiraa boshe shuuneena'o gawaate beeteete iitona. Ebi biiyon wushiyoch gii beeti phire shuuneena'o daachicho tuneebe boono womono Dokter Saamu'eel gettitone. Addis Ababa Yuniversiti phirechino Dokter Tesfaye Alemi besheti 18 natina'och bo gedditi phiraa boshoona bune mixon shuu'i beeti biiyon wushiyo hakkiimmi Trayasfer Bio Fungicide immi shigechi attoon bo danoon arichiitone. Atto balloche 70 kishoon fengesoona beshe beeti bune biiyon wushiyoch gaaccimmo tunoono biriitone. Ebommono bune michi shuu'ona shaggi beeti yeyittine miixoon 30che 40ch beddaha echiimmone iitone. Phiroona danet atto Aabi Ke Afrikoch gaminona miixo shakki beeti ebi bune biiyon wushiyoch biichi beeti heeno oogeto tuno getteete. Atto Tophiyoye beshe Keeniyoona Yugaandi showena'och shakkiyoch degech kuxina'ona tookka ibaariyona shuune beete bo geto malleteete. 1 kilogirame bune mixon shuu'i beeti biiye wushiye atto 2000 bune mixoch gaaccimmo tunemmona showeena tookki ushiroona bune atte toommoch gaacho hakkimmo tunoono arichiiteete. Atto kitaamitocho tuneba bune xurittine toommoch ame irtoonona shakkiyaano tuno baribare showe phirechina'ona xiishete getona haanoon kichito Tophiye Haane Gaacon. Oogatina'ona shuchatno dabbachina'o tana chichi yachano giddat haane qihena'o dabbi betcha getina'on shaheetem. Haanina'on yaabona chiroch beddaa tunago geddato Marshet Sef tane chonoqa nona yagot geddemmoch oogatina tallone digge gooro tunaba.